Үлзы утаһан. Соёл, уралиг. Хүндэтэ манай радио соносогшод, үнөөдэр студидэ Агван Балыков, абяа буулгагша, тиигээд лэ үдэрэй хүтэлэгшэ Светлана Базарова һуужа байнабди, ажаллажа байнабди. Тиигээд лэ манда баһа шэнэ айлшад ерээ. Буугаа. Ехэ бэрхэ хүбүүд. Энэ һаяхан «Булаг 2» гэжэ кино, «Булаг 2: Шэнэ зам», «Булаг 2: К новой жизни» гэдэг кино манайшни Түнхэнэй, буряад нютагай бэрхэ кинорежиссёр Солбон Лыгденов буулгаһан байна. Тиигээд Солбон, үнөөдэр манай айлшан Эрдэни Жамбалов гээд энэ Буряад Уласай тхэквондогой ахамад һоригшо, энэ киногой гол герой манда ерээ, тиигээд Баатар Багатуев гээд баһал энэ кино соо наадаһан. Сайн байна. Сайн байна уу. Сагаан һараар, Сагаан һараар. Сайн байна. Тиимэ, шэнэ жэлээр таниие. Зэ, тэрэ хуушан жэлдэ захалһан ажалтнай мүнөө дүүрэбэ. Аха. Дүүрээ. Зэ, тиигээд лэ хаанаһаа иигэжэ «Булаг 1» гэхэдээ «Булаг» гээд байгаа хим, «нэгэ» гээд байгаагүй тэрэ киномнай, ха? Тиигээ, «Булаг». Һүүлдынь буулгахаб гэжэ һанаад байгаа лэ даа. Харин хэзээ буулгахам гэжэ, тэрэнээ бодожо ядажа байгаа лэ бэзэ даа. Хэзээ гаргахам гэжэ, тэрэнээ бү мэдэш. Тиин лэ энэ бол гэнтэ гээд нэгэ амаралта бии болошоходонь лэ, хараадам, хүбүүдэмнай гээд лэ, юун гэхэм даа. Эсэсээрээ амаржа байхадамнай. Эсэсээрээ амаржа байха орондоо бидэшни нэгэ 10 үдэр соо ошоод Түнхэндөө өөдэнь амарангаа, ажалаа хэнгээ, унтанжа гэртээ, амаранжа гэртээ лэ кино буулгахаяа ябадаг. Тэрэгүүр түүхын бэшээ нэгэ лэ, нэгэ һүни һуугаад нэгэ лэ. Но. Манайшни гээд лэ Түнхэнэй, вообще буряад зондо юм зохёоходо, юм бодоходо дээрэһэшни нэгэ шэбэнэжэ байһан шэнги болохо юм лэ даа. Манай сахюусад гү, хада бурхадамнай гү, манда юм заажа үгэдэг тиижэ гээд лэ. Тиигээд бидэшни ханин өөдэнь тиимэ түрэлтэмнай һанаха болохош, тиижэ яахабши, тиигээд лэ. Тиигэжэ всё равно дээрэһэшни хараад байна лэ даа. Тиимэ, тиимэ. Ажал бүтэсэтэйгээр дүүрэбэ. Ехэ бүтэсэтэйгээр дүүрээ. Ошоходомнай ехэ һайн байгаа, дулаан байгаа, хөөхэд һайн угтаа, ажалымнай һайн, бүри нэгэшье юун, задержкашье юушье болоогүй, пролонгация гэжэ үгэ бии юм лэ даа баһа кино соошни. Тиимэ юм болоогүй. Бүри үдэртөө лэ, үглөөнһөө үдэш болотор гоёор лэ буугаад абаашоо даа бүри. Жүжэгшэдэмнай хуу олдоо. Хоёрдохи планай жүжэгшэд олдоо. Бүри гээд лэ һанаһан юумэмнай хуу бүтэсэтэй байгаа. Аха. Зэ, энэ «Булаг» гэхэдээ лэ баһал булагтай, уһан гаража байһан булагтай гү, али юутэй холбоотой, нэгэ заахан хөөрөөд үгыт даа. Эгээ гол удхань тиимэ лэ даа, мандашни, бидэшни вообще буряад зон, аха, энэ нютагтаа байхадаа мандашни уһан, булаг, худаг гээшэмнай манайшни юун ха юм даа баһа. Ехэ хүндэтэмнай ехэ нэгэ гэхэ юм гү, тэрэнһээ боложо бидэшни хуу гээд лэ, балгажа хуу гээд лэ, тэнхээ тамираа гээд балгана ха юм бибди даа. Тиигээд тэрэмнай эгээ гол удха болоно. Тиихэдэл бодхоһон эгээ тэрэ асуудал юумэмнай, тэрэ түрүүн буулгаа буулгаһамнай, тэрэмнай юун гэжэ бодхоогооб даа. Ехэ тэрэ арси тамси хүдөөд хүн, тэрэнээ болохо ехэ тиихэжэ тэрэ уг заншалаа гээд лэ, тэрэнээ һэргээхэ, яашань саашань наашань ябуулха. Но тэрэнээ болохо ещё саашаа мандажа шоолон юм байна лэ даа, бодхо ехэ дэшэ мүрэг һэргээхэ. Аха, тиигээд лэ тэрэнээ боложо бидэшни мүнөөнэй сагта баһа олон тиимэ асуудал бодхоожо, тиимэ кино буулганабди баһа. Мүнөөшье хүдөөгэй зон лэ байдал гээшэ, амидарал һанаатай гээд лэ, хүүшэгүүдээ һургуулида һураг һанаатай, өөдөө нэгэ эдеэ хоолтой болохо, мүнгэ алтатай болохо гээд лэ, холо газар ябашана ха юм даа, тэрэнээ бэдэржэ. Нютагаашье хаяшаха юм гү даа, яашаха юм даа. Зарим хүншье тиин лэ даа, уже үдэлһөө шулаа город юумэ руу абаашана. Хажуудаа бариад байха гэжэ, тиигээд лэ тоонтониинь тиигээд лэ үнэшэршэнэ. Мүнөөшье тиимэ бүри хаанашье ябаашаа тиимэ юм болошоно лэ даа. Гансал даже буряадууд бэшэ юм ааб даа. Бүхы зондо тиимэ байна. Тиигээд тэрэмнай ехэ мүнөө гээд лэ хүндэр тиижэ тиимэ бодол болошоод байжа байна. Тэрэнээ лэ тиимэ, тэрэ талынь харуулхаш мүнөөшье тиимэ кино буулгажа байна тиигээд. Зэ, тиигээд гол геройнь, Эрдэни, та нааданат. Аха. Зэ, таашье, танайш Таблангууд. Таблангууд. Тиигээд лэ баһал эбэгээ городто асархат юм гүт? Үгы, асараагүйб даа, тэндэл, гэртэл байгаал даа. Аха. Зэ. Тиигээд мүнөө үгы. Аха. Тиигээд энэл энэ Солбон ахайнгаа мүнөө энэ «Булаг» гэжэ кино болоходонь ехэ тэрэнээ лэ гэжэ, сценарий бэшэхэдэнь, сценарий уншаад хараад, бүри досоошни яг иигээд лэ тэрэл юумэ хэн ажал хайша харуулха гэжэ ябааб даа. Зэ, гэжэ ябааб. Таашаал, энэ кино соо Эрдэни болоно гү, энэ Баатар Богатуев болоно гү, тэрэ ивинин болоно гү, дэшни, юун гэжэ бэлэй, мэргэжэлээрээ артист бэшэ бшуу. Бэшэ, тиигээд лэ, юундэ гэхэдэ, би мүнөө энэ хэды 3-4 жэлэй уже нютагтаа ажаллажа байнаб, уже 5-6 жэл болошоо даа. Аха. Манай минишни ехэ һайн найз нүхэд олон бии, зүжэгшэд, бүри профессиональный театр юумээр ехэ зүжэглэхэ. Тиихэшье би шэнэ кино буулгахадам, ехэ олон миигээд лэ арад зоноо лэ иигээд татажа абахадашни бүри ехэ органичный байна, ехэ шадалтай, бэрхэ байна. Хуу юумэ ойлгоод, мэдээд лэ, тэрэ хэхэ юумэшни, буулгаха юумэшни хуу ойлгоод лэ, бүри гоёор зүжэглэжэ ябаха юм бүри. Профессиональнаар. Тэрэ хэды-хэды дубль буулгажа байхагүй? Үгы, бүри сразу ойлгожо ябаха юм. Юун хэгээд үгэдэш хуу, тиигээд би шэнэ мүнөө мэдэжэ байнаб, юун гэхэдэ. Тиимэ, тиимэ һонин, һонин кинодоо хаяа иигээд лэ, мүн арад зонһоо һайса татажа абаад лэ, хэдышье буулгажа абашахада ехэ гоё байна. Комплекс үгы байна, хэмгүй ордор хэхэдэ. Аха, аха. Ехэ бэрхэ байна. Ехэ ухаатай байна. Манай зон вообще тиимэ. Гартаашье уран, ухаатайшье, ехэ хурса. Тиигээд лэ би хэлэнэб, тиигээд лэ. Иигээд лэ нютагтаа иимэ театр юм болгожо үгөөб даа, иимэ бодол юм, зохёол юм хэжэ, ха. Даже мүнөөшье уже видео юм бии болоо юм ааб даа, уже телефоншни хуу видео юм. Тиигээд зайханаар кино юм буулгажа байхаар лэ баһа, оттуда харахаар лэ. Тиигээд мүнөөшье арад зон ехэ бэрхэ байна манай. Тэрэниие би дахяад лэ тиижэ хэлэнэб даа. Ябаһан газарташье бүри иимэ түрэлтэй зон хүдөө-хүдөөд олон байна. Тэрэниинь ехэ һайн. А манай шэнэ хүбүүдмнай лэ иигээд уже намтай уже хэды жэл ажаллаа. Лэ кино юм уже ойлгоо юм ааб даа уже. Саашань наашаа ябалсаа. Постановка трюка уже баһа ехэ хүндэ ажал гээшэ даа. Каскадёрский трюк-мрюк гээшэ баһа даа, драматурги юм баһа хэрэгтэй тэрээндэшни. Тиигээд Эрдэни Дашиевич баһа хэды жэл соо намтай ябажа, хажуудамни иигээд лэ постановщик трюка боложо, тэрэ олон-олон урбалдаа, мухарилдаа, дэлбэлхэ, унаха, бодохо юумыень хуу табижа, тэрэшни баһа найруулагша ажал. Тиигээд баһа опытный болоо юм ааб даа тиигээ. Гэнтэ гээд ябажа байхадамни, тиигээд лэ Эрдэни Дашиевичмнай хэлэнэ: «Энэ намда одноклассник юм, профессиональный музыкант юм», – гэнэ. Аха. Тиигээд харуулая гэнэ. Баатарые харахадам, нээрээ бүри ямар гоёор наадана гээшэб тэрэ. Лимбэ юм дээрэ вообще, музыкальный слухынь бүри идеальный вообще. Хүдөөдэ ошоод, тиигээд хаража ябааш тэндэ. Хари барижа абаад, иигээд лэ тиигээд лэ. Угаагаад, арилгаад, нюһыень аршаад, иигээд лэ. Лимбын гартань барюулаад, иигээд лэ туужа асараад наашань гэхэ юм. Кино соо оруулааб даа. Тиигээд мүнөө Баатармнай ехэ вдохновенитэй ябажа байна даа. Ехэ гоё хүгжэм манда наадажа байна. Һонин юумэ үзэжэ, хаража байна даа уже. Хэды жэлэй тэнгэридэ ошожо, манһаа хоргодожо ябаа даа тэрэшни. Аха. Зэ, Баатар, энэ кинодо ороходоо, ямар түрэл сэдьхэлдэшье, ухаандашье түрөөб? На, би юун гэжэ хэлэхэб. На, би урдандаа баһа тоже тиижэ ябадаг байгаа бол даа, концерт юумээр хуу ябажа байгаа. Тии. Тиигээд түүнээ хуу хаяад, гэртээ хүн байха, хүн байдаг юм. Тиигээд гэртээ гансаараа дуу малаа хараад ябажа байдаг. Тиигээд уже энэ мэтэ уже 10 жэл үнгэршөөд байна. Нюдөө сабшаха зуура 10 жэл үнгэршөө. Тиимэ, тиимэ. Лимбэ дээрэ наадахаяа болёо, концерт мартаа, тайзан дээрэ гарахаяа болёо. Тиимэ. Зэ, ямар һайнаар иигэжэ уулзажа, баһа үдэршөө һэргээжэ? Тиимэ, на, минии одноклассник юм, үетэн хүбүүмнай, Эрдэни намтай гаража ерээ. Аха. Баһа сүлөө гээ бидэш модо руу, түрүү юм болдош гээд. Аха. Тиигээд, ябая гэхэдэнь, би бүри хойшоошье харангүй гээд лэ. Ябахам даа гээд, дааша гараад ерээ юм. Аха. Зэ, тиигээд лэ ямар ажал хэхээр мүнөө? Хараа. Хойшоошье харангүй ябахадаа ямар ажал хэхэ юм бэ? Мэдэхэгүй, сейчас юм, юуниинь тушаалдана. Өө, юуниинь тушаалдана, юуниинь тушаалдана. Но ерхээр лэ уже, конечно, артист хүндэшни вообще, ха, юумэ, хүгжэм юумэ зохёохо хүндэшни, ха, киногойшье ажал ехэ гоё юумэ гээшэ тэрэшни, ажаллаха юм гээд. Мүнөө нэгэ дээрэдэнь лэ как раз юумэ болжо байна, бүри гоёор лэ бүри анхандаа орожо байна. Мүнөө шагнажа үзэжэ, иимэ юм, тиимэ юм гэжэ, ха. Тэрэ олон хари гүрэнэй баһа тиимэ хүгжэмшэд бии юм гэжэ, тиимэ юм зохёодог юм гэжэ, ха. Тиигээд Баатармнай лэ гээд, саашадаа лэ гээд, би гээд бодоно лэ би юун гэжэ. Саашадаа лэ гээд лэ ехэ композиторская аранжировка, тэрэ озвучивание музыки гэжэ байдаг лэ даа кино соо, ха. Тиимэ юумэ специалист болоо, ехэ гоё байха. Тэрэндэ мүнөө бэлдэжэ байнабди. Баһа шэнэ юун абахань, мэргэжэл. Мэргэжэл, шэнэ мэргэжэл, тиимэ. Тэрэшни юун, компьютер юумээр лэ баһа. Яагаад гэхэдэ, бүри компьютерһээ программа юумэш бэлэн бии, но, а тэрэ эндэ бэшэхын түлөө тиин лэ идеальный слухтай хүншье баһа тэрэ музыкальный сесси юумэ хэнэ гээб даа. Өөрөөшье тэрэ наадажа болохо лимбэ дээрэшье партияа, гитара дээрэ гү, или клавиша дээрэ гү, тиин лэ зарим-зарим нүхэдүүдээ баһа дуудаад, нэгэ лэ баһа лимбэ дээрэ гү, морин хуур дээрэ наадажа байгаа, целый оркестр тиижэ компьютер дээрэ аранжировка хэнэ гээб даа, тиин лэ кинодошни. Энэ «Булаг 2» гэжэ кино соо ехэ та гоёор харуулаад, Түнхэнэй зон ямар дуушан, баһал лимбэ дээрэ ямар бэрхэ хүбүүд наадажа ябаха юм гэжэ байгаад лэ. Бүхы баялигынь харуулаад. Тиигээ, бишни тиин лэ саг лэ байгаа һаа, бүхы гээд лэ буряад нютагаар ябажа тиижэ кинодо харуулха юм лэ даа. Юун гэхэдэ, Ага нютагһаа шабаад, нэгэ лэ нүхэд, аймаг хүрсэр, баруун тээшээ, эхирэд, булгад, тэрээрэшье нютагаар ябахада дуушад, үльгэршэд, шүлэг зохёожо, уншажа байдаг хүн олон. Бүри манайшье буряад угсаатамнай ехэ дуушан, ехэ гээд лэ юутэй, түрэлтэй, ехэ творческие люди. Тэрэниие хуу арни вообще үнэн зүрхэнһөө ябажа харуулха байгаа вообще. Тиигээд бишни тэдэ нютагта ошоходоо лэ тэрэ намнашни нэгэ экономически нэгэ выгодно нэгэ юм, юундэб гэхэдэ, хуу аха дүүнэш, танилшанаш ехэ туһа нэмэрнэ юм даа. Тэрээшье та бишни тамда туһалха юм даа, бензин хэжэ үгэхэб, хоол эдеэ хэжэ үгэхэб гэдэг лэ, бишни тэдэ ошоод тэрээгээр буулгана. Гансал манайшье Түнхэмнай һайхан бэшэ юм лэ даа, бүхы нютагнай, буряад нютагнай һайхан. Тиимэ лэ даа, тиимэ. Зэ, энэ мүнгэн талаар зугаалаа болбол, энэ киноемнай бюджет гэе юм даа. Хэр, хаанаһаа? Тэ, бюджет гэжэ, бидэшни вообще бюджет үгы байгаабди, юундэб гэхэдэ, энэшни мүнөө манайшье 321-мнай Америкада монтажта байна, тэрэмнай мүнгэн орохо ёһотой юм, тэрэ мүнгэ хүлеэжэ ядажа байхадамнай, иимэ юм болоод лэ, нэгэ амаралта болошоходомнай, бидэшни мүнгэшье юушье үгы байгаашье, нэгэ заахан, заахан суглуулаад, нэгэ лэ танилнууд һаань, нүхэдүүд һаань олон бии мандашни. Нэгэ заахан, заахан туһалаа л даа, тиигээд лэ. Туһалаа л даа, хэды болохо юм даа, бү мэдэе. Энэ мүнөө «Сайнер» гэжэ компани нээгээбди, нэгэ Эрдэнэ Дашиевичмнай даргань болохо юм. Би тиигээд хүнүүдтэ хэлээ л даа, хүнүүд өөдөө туһалаад, өөдөө нэгэ аргаханаар яая л даа гэжэ, нэгэ ехэ экономичнаар. Но ехэ яагаад баргалуулаад буулгыт л даа гэжэ. Энэ харыт, экономичнаар буулгахада, али ехэ мүнгэ оруулжа яагаад буулгахада, харагдаатай, илгаатай байха юм гү кино харахада? Кино гээшэ вообще юунһээ болохо юм, тэрэ түүхэһөө болохо юм. Һонин түүхэл байгаал, яагаад шэд буулгажа, хуу телефон дээрэ буулгажа. Хүн һонирхожо, тэрэниие хараа бол, бүри һонирхожо ошожо хараха кинотеатр соо. А заримань байдаг, ехэ мүнгэ оруулжа, эдэ хэдэ гоёор буулгажа, компьютер график, звезда, звезда, одон мүшэн дээрэ юудэ асаржа байгаад, жүжэгтэ асаржа байгаад, Голливудһаа. Тиигээшье түүхэниинь үгы байгаа, һониниинь үгы байгаа. Хэн харахаб тээ? Һониниинь даа. Удхашье юушье үгы ха, драмашье юушье үгы байгаа. Хэн харахаб, хэншье харахагүй. Тиигээд лэ, мүнөө сагта вообще тэрэ түүхэн һайнаар бэшэ, драмын болгожо, тэрэ һонин иигээ удхын һайнаар гаргажа, тэрэниие иигээ гол болгожо. Тиижэ гаргаашье, ходюугаар буулгашье, яагаад шэд буулгашье. Даже арад зоноор буулгажа хадаш уже һонин болоод байжа байна. Энэ таашье «Сайнер» гэжэ компани бии болгоходо, тэрэ ямар ажал хэхэ юм? Тиин ажалшни продюсирование, тиигээд кино юумэ зохёохо. Тиигээд мүнөө каскадёрская группамнай ехэл Солбон Тахатай бидэшни 4 жэл соо кино «321-я» зохёоходо каскадёрнуудтай болообди. «Сибирь» каскадёрская группа гэжэ бии болоо. Энэ Буряадтамнай. Буряадта. Тэ, гурбан регион объединение болоно, хамтаруулна, Эрхүү, Шэтэ, Улаан-Үдэ гээд. За. Но тиигээд харахада, Дальний Восток гээд харахада тоже тиимэ каскадёрнууд ехэ үгы л даа. Иимэ уровень дээрэ трюк юумэ хэжэ, бэлдэлжэ байха. Үгы, мандаш регион дүгэл. Үгы. Тиигээд бидэшни хэды уже единственный болонобди л даа. Тиимэ, хажуудамнай монголнууд байна. Тиигээд саашаал садууд. Эдэ шэхэр ажалнууд юм даа. Бидэшни энэ сагтаа л мүнөө л гээд саашаал ябаал бол, ехэ шанга дээшээ гараха байнабди гэжэ һананабди. А Дондокочиин ажалнууд, трюковые сцены юумэ табижа байгаа юм байна. Тэрэ «Миссия невыполнима 4» юумэ, голливудская режиссёрнууд ажаллаһан, Москвада ехэ ажаллаа, тэрэ хуу боевые сцены юумэ табина, «Чингисхан» гэжэ кино соо оролсоһон байна. Тиигээд опыт ехэ байна, тиигээд бидэшни түргөөр иигэжэ каскадёрнууд юун бэ гэжэ, ямар ажал хэхэ юм гэжэ ойлгожо байнабди л даа. Аха. На, тиимэ возможность байхада ябуулха надо. Зэ, каскадёрска гэхэдэл тэрэ 321-й соо байгаа. Тэрэ танай ажал энэ кино соо байна гү? Байна даа. Бии, бии, бии. Баһал һонирхолтой. Һонирхолтой. Громче харахаа байгаа. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Машина юумээр саашаа наашаа гүйгэн, погони юм болоно баһа. Зээх зоохон нэгэ зээх баһа. Юун гэхэ юм даа, хореографи гэхэ юм гү? Хореографи, кино соо хореографи гээшэ тэрэ хүгжэлтын наншалдаан. Наншалдаан, шалдаан. Тиигээд лэ тэрэшни хореографи гэжэ юм тээ. Постановка, хореографи гэжэ баһа тиимэ бии. Погони юумэ бии. Тиигээд лэ главный геройн түлөө, актёрын түлөө баһа дублёрынь боложо, тэдэнэй түлөө унажа, сохилдожо, тиимэ ажалнууд дүүрэн байха л даа. Машинаар ябаха. Каскадёры. Да, тиимэ. Зэ, энэ «Булаг» соомнай, радио соносогшодто дуулгая гээл, тиимэ ехэ наншалдаан байхагүй, нэгэл ехэ харуул гээл даа, ехэ нюдэндэ, сэдьхэлдэ дулаан кино болоо энэтнай. Тиигээд тааш, Эрдэни, гол роль наадахадаа, юундэ Эрдэни наадаб? Тааш юундэ наадаб? Тиигэхэ юм. Энэ режиссёр гү, али өөрөө наадахам гэхэ юм гү? Үгы, Солбон ахашни сценари бэшээд, тетрадь дээрэмнай суглуулаад хубаарандаа. Тиигээд намда хэлэнэ: иимэ характертай хүн хэрэгтэй, тиигээд Даши тиигэнэ. Аргалжа, шинии болохонь байгаа даа гэжэ. Аха. Тиигээд би сценари уншаад, бүри өөрыел, зайханиие хараад, тэндэ өөрыел бэдэрхэ. Минии зайханай түрүүн үргэн болоһон, том болоһон хуу, жизнь мою свою увидел гэхэ юм гү. Аха. Хүдөө лэ байдал яг тэрэн соо хуу харуулаатай байгаа. Аха. Тиигээд би өөр соо һананаб, тиигэжэ шадахагүй л даа гэжэ. Энэ өөрыел харуулхаб гэжэ. Зэ, хэн наадаад? Ехээр лэ хүндэшье болоо гээ, би бодорхо л даа. Нэгэ газар гээ, дандаа хэжэ гээд. Намайе байлгаад: «Юундэ наадажа байнаш?» гэнэ. «Бү наадыш. Өөрыел, өөрынгөө зангаар. Как есть, тиигээд бү хэш» гэнэ. Һайниинь тиихэб, һайниинь хүшэ, тиижэ захалха юм баһа. Гэнтэ байсар тэрэ артистнарые һажаажа, энэ тайзан дээрэ байһан артистнарые һажаажа наадажа захалха юм. Аха, зэ, тиихэ хэрэггүй. Үгы, кино гээшэ тэрэ, киногоор драматурги баһа энэ ондоо хуули, ондоо табисхалтай гээшэ даа. Тэрэнь баһа ойлгохо ёһотой. Жанраар болодог шүү. Тиимэ, тиимэ, тиигээд лэ театршье ондоо доо, театр тиигээд лэ тэрэ табисхаар ондоо болохо, а киношье баһа ондоо. Оптикашье ондоо байна ха юм даа. Тэрэ театрта холо, тэрэ холо һууһан юундэ харуулна ха юмши. Һонирхоһонгууд тиигээд ехээр харуулжа, ехээр дуугаржа. Бэеэрээ гээд, гоёор гээд, юун гэхэ юм даа гээд, хатаржа юумэ харуулна ха юм даа, тиимэ гү? А кино соошни гээд, оптикашни, гэрэл гээшэшни ехэ ойрхон болоод харуулна, нюдэ юумэшье харуулна. А тиихэдээ тиигээд лэ баһа ехээр лэ иимэ гипертрофированнаар гээд нюдөө иигээд нээжэ, иигээд лэ ама ангайжа болохогүй шүү дээ. Тиигээд лэ байһал ёһоороо лэ гээд лэ. Яагаад гээд лэ бидэшни гээд лэ амидарнабди, тиигээд лэ хүдөөдэл иигээд лэ хаанабди, тиигээд лэ тэрэниие ойлгоод лэ, тэрэл ситуацида зосоонь лэ ороод байха ёһотой. Тэрэшни тиимэ. Тэрэшни һонин. Зэ, би же юундэ, энэ киноетнай хараа ха юм бибди даа, энэ журналистнуудые суглуулжа, нэгэ үсөөн хүниие суглуулжа харуулаад энэ киногоо, тиигээд лэ тэндэ энэ гол героймнай һамгатаяа зугаалхадаа, нэгэ ехэ, минии һанахада, хатуугаар зугаалаа. Бэеэ баряад, бүри саашаа, наашаа олон үгэ үгыгөөр. Тааш өөрынгөө һамгатаяа баһа тиижэ зугаалха юм гүт? Али нэгэ кино соо тиижэ зугаалаа гүт? Тиимэ асуугаа һэн. Тиигээд нэгэ хүмнай хэлэнэ: «Үгы, юундэ тиижэ һонёор?» гэжэ. Эмоци үгыгөөр тиигээд телефонгоор хөөрэлдэнэш һамгатаяа гэнэ. Хатуугаар гэжэ. Аха, тиигээд хатуугаар гэжэ. Үшөө гээд хэлэнэ, тиигээд ответ на вопрос. А ши өөрөө хараад хөөрэлдэнэш гэнэ. Тиигээд сразу абяагүй болошоно. Тиимэ олон хүн тиимэ байна л даа. Үнэн хэлээ. Үнэн хэлээ, тиимэ байна. Энэтнай баһа удхаараа болоходоо, как есть. Как в жизни байхада, тиимэ л. Тиимэ. Бидэшни буряадууд баһа иигээд, особенно хүдөөһөө гараһан буряадууд даа. Эмоционально гэхэдээ ехэ баримжаатай гээд, эндээ гээд. Ехэ всплеск юумээр, тиигээшье эльгэ зүрхөөр ехэ дулаан. Ехэ дуратай гэхэ юм гү, ехэ хэрэгтэй. Тиимэ. Тээ, иибиидээ харуулна бшуу, иибиидээ хандахадаа ондоогоор. Тиимэ, тиимэ, аха, тиимэ. Тиигээшье, тиимэ лэ, аха. Внешне ехэ сдержанно гэхэ юм гү, ехэ баримжаатай гэхэ юм гү. Ну, тиимэ л байха л даа ходол. Зэ, тиигээд тэрэ иибиитнай хэн наадана, хөөрэжэ үгыт даа. Юундэ баһал тэрэ эхэнэр наадаб? Тээ тэндэл ошоод, бидэшни кастинг юумэ яадаг хуу, бүлэн газар тиихээрэнь ха юм бэзэ. Холо газар ошоно гээд лэ. Так ерэхээр лэ. Эндэ хэн биб, эндэ иимэ, иимэ наһатай олоод үгыт гээд. Сразу харуулна ха юм. Бидэ ошоод сразу хараад, за, таарахагүй, мэдээд лэ. Тиигээд лэ тэндэ олдообди. А тиигээд лэ энэ нютагаа лэ Людмила Усонова байгаал даа, энэ хүл һайн таниха. Манай зай аханаймнай үргэһэн тоже багшаар хүдэлһэн Людмила Усонова бидэ һайн танихабди. Манай ехэ уважаемая багша, уважаемая манай Табангуудай, Галбайн ехэ һайн мэдээтэй хүн. Тиигээд танихада манай папатай, маматай ехэ һайн сугтаа ябалдаа һэн залуудаа. Тиигээд лэ, можно сказать, өөрын хоёрти мамамни болоол даа. Зай аханайнгаа һанаха, зай аханайнгаа мэдэхэ. Энэ кино Галбайда ошоод буулгаад. Тиигээ. Галбай таарахын тулада. Хойморто. Хойморто. Аха, Хойморой хүнүүд ехэнхинь наадаа. Тиигээ. Тэрэ гэр баһал хуу, нэгэшье кино соо нэгэ шэнэ гэр барижа байгаад лэ, тэрэ юумыень досоонь оруулжа яагаад табижа байгаад, декораци, декораци. Декораци, во, во. Үгы, мандаш тиимэ ехэ мүнгэн байха юм бэ, тиимэ декораци юумэ барижа. Бэлэнгээр лэ хэн, манда нэгэ гэрээ үгыт даа, бидэнэй съёмка хэмнай, зай, хэгты даа гээд, манай оруулха тиигээд, яахаш тиигээд. Аха. Манда нэгэ хүү, үгы хүү. Зай, тиигээд лэ Түнхэнэй зон, тэрэ Хойморой, ехэнхинь наадаһан энэ кино соо хүлеэжэ ядажал байна бэзэл тиигээд. Тиимэ. Хэзээ энэ киномнай гараха юм бэ гээд. Тиигээд мүнөө лэ юун хүлеэжэ байнабди, тэрэ Москвамнай документ, прокат документ гэжэ ерэхэ ёһотой юм, обязательно. Тэндэ гээд бидэ нүгөө киногоо официально харуулха юм. Бидэнэй хурдуулан гэр харуулжа болохогүй мандаш. Официально документтэй байха ёһотой. Налог юумэтэй хуу түлэхэ, татвар юумэ хуу түлэхэ ёһотойбди. Тиигээд тэрэнээ лэ хүлеэгээд лэ, ерэн һарада лэ бидэнэй реклама-мекламаа хээд лэ, афиша-мафиша руу гаргаад лэ, прокат руу гаргаха юм даа. Тиигээд лэ район, районгуудаар ябажа, Түнхэндөө ошожо харуулхабди. Тэрэ буулгаһан нютагтаа ошожо бесплатно харуулхабди тэрэ зондоо. Тиихэ мандаш тиимэ традици юм, буулгаһан газартаа бидэ ошожо бесплатно харуулха ёһотой юм. Баһа ехэ гээд лэ дань уважения ехэ гээд лэ, үргэжэ гээд лэ, хүндэлжэ гээд лэ, тиижэ ошожо харуулхабди баһа. А тиигээд энэ сертификат абахада хэр удаан, ой, сертификат, юун гээд, тиибэ буруу хэлээ. Удостоверение, ну, прокатное удостоверение. Прокатное удостоверение абахада хэр удаан хүлеэхэ юм? 10 үдэр. А тиигээд хэр ехэ мүнгэ түлэхэ юм? Үгы. Баһа мүнгэ түлэхэ юм гү? Хүдөө тэрэ госпошлина хүдөө гэнэ. Госпошлина түлэгдөө тэрэ, всякая тэрэ носительнүүдшни, памяти юумэ эльгээхэдэшни, киноархив соо урид оруулнаш, нэгэ газарнай. Үлдөө нүгөө газарнай тэрэ фонд кино руу оруулнаш, министерство культурын. Тэрэ хоёр газар гаргахадаш, тэрэ ганса техническэ юумэ абахадашни мүнгэн ехэ орно лэ даа. Тиигээд тэрэ госпошлина юумэ түлэгдөөд лэ, харгы юумэ ябахаш тиигээд лэ. Үлдэн кино болоходоо, энэ реклама юумэ дээшэнь саашань наашань продвижение болохо дээшэнь тэрэ гээд, тэрэл затраты ехэ юм бэ. Гарзань тэрэ. Тиимэ. Гарзань тиимэ. За, тиимэ ехэ үгы юм хим даа. А энэ шэнэ зам гэнэбди, к новой жизни гэхэдэ. Юугээр шэнэ зам захална нютагтамнай? Бидэшни мүнөө сагта хаагаад лэ сосоогоо иижэ ойлгодог болообди. Шэнэ зам гэхэдэмнай бидэшни буруугаар һанадаг болообди. Аха. Шэнэ зам, к новой жизни гэхэдэ бидэшни шаагаад лэ юумэ һанаад, нэгэ баһа нэгэ шэнэ юумэ бии болохо юм бэ даа, или шэнэ ондоотой газар ошожо байха юм шалда даа гэжэ һанана. Шэнэ машинатай, или ондоо бодолтой, иимэ ондоо нэгэ шэнэ интернеттэй, или космос-мосмос руу ниидэхэ юм даа гэжэ һананабди даа. Аха. Тиимэ. А үнэн хэлэхэ, мүнөө сагта тиигээд бодожо үзэхэдэ, аха, шэнэлхэ гээшэдээ бидэшни һанаагаа, сэдьхэлээ шэнэлхэ ёһотойбди бидэшни. Тиигээд өөрынгөө нютаг руугаа, өөрынгөө гээд тоонто руугаа шэнээр хараха ёһотойбди. Тиигээд нэгэ зай ахагүй гээд лэ юун гэхэм даа гээд лэ, дээрэһээ гү, холошоһоо гү хараһан шэнги улаан лэр болоод лэ, но ехэ, тэрэ хуушандаа ехэ, манайшни саашадаа лэ гээд лэ, урайнай, манайшни уг гарбалнай зон ехэ үргэдэг байха юм. Ондоо юумэ тэдэ мэдэхэ, ехэшье юумэ харахагүй. Тиигээшье гээд нютагаа бүри ехэ, нютагайнгаа баялиг ехэ гамнажа. Ага, ехэ гамнажа ябадаг байха. Мүнөө сагта хурдан саг ерээ. Хуу машина, бензин-ханзин, хуу юумээр саашань наашань болоо, телевизор-мелевизор гээд бүхы дэлхэйгээр ябанабди хурдаар, аха. Тиижэ байхада баһа нютагаймнай сэн доошонь унашана байгаа даа гэжэ бидэшни баһа тиижэ һананабди, юун гэхэдэ. Ехэ олон юумэ хартана гүбди даа, или угаа ухаамнай ехэ болошоно гээд даа, нютагаа тэрэ тоохоёо болишоно. Саана ошоходонь ехэ һайхан гоё. Хара тиижэ һанаха юм. Тиигээшье манайшни тиишэ ошоод тэндэ ажалаа хэжэ байхада, тэдэ хаяан уярха юм, тэдэ гэртээ ерэхэ һанана бэшэ тэдэ лэ. Жэлдэ ерээд, нэгэ зай хуяраад ябашадаг лэ даа, тиигээд. А тиигээд лэ тиижэ ерэхэдэл тэрэниинь тиимэ. Но тиигээшье сагшье ябажал байна ха юм даа. Если 12 һара соо нэгэ һара соо нютагтаа байгаа, зарим сагта бидэшни холо газар байгаа ха юмнай, тэрэ саг соомнай эндэмнай ямар юумэ хубилна гээшэб, ха. Энэ газарнай бузарлагдажа болохо, или ондоо хүндэ гартань орожо болохо, худалдаанда гаража болохо, или тэрэ арендаар хүн ерээд абажа болохо, тэрэ хүнэй тэрэ 11 һара соо. Пока тэндээ байгаад, тэндэ пока нютаг тухайгаа һанажа байхадамнай. Нүгөө гээд лэ жэл болоод амаралтада ерэхэдэмнай мэдэнгүй ха юмнай, тэрэ тоонтомни уже ондоо хүнэй болошоод байжа ябаха бшуу даа. Тиимэ. Вот тэрэнь ехэ аймшагтай байна. Тэрэнээ лэ бидэ ехэ айнабди. Юундэб гэхэдэ, мүнөөнэй сагта иигээд лэ газараа лэ иигээд лэ, үнэн хэлэхэ, гамнажа, иигээд лэ саашань иигээд лэ ехэл иигээд лэ сэбэрлэжэ, ехэ арюудхажа, арюулжа, иигээд лэ дээшэнь үргэхэ ха юм, нютаг дээрээ байгаад. Юундэб гэхэдэ, эндэмнай, если будущее гэжэ ха юм бол даа, если тиимэ. Ерээдүй саг. Ерээдүй саг, ерээдүй саг болоходоо саашадаа лэ энэ алта, бензин, элдэб юумэ, мүнөөнэйшни үнэтэй юумэ хуу үгы болохонь гээб даа эндэшни. Эгээ үнэтэй юумэшни дэлхэй дээрэ уһамнай, аршаан уһамнай үлэхэнь гээб даа. А манайшни нютагта энээнһээн ехэ юумэ юушьегүй. Энэ уһамнай, энэ аршаамнай, энэ булаг юумнай. Бэшэ, эгээ манай, эгээ бэри баялигамнай, эгээ бэри манайш эрдэни гээд алтамнай болошоод байна гээб даа. Тэрэнээ бидэшни мүнөө ойлгохоёо болишоод байжа байна. Тиигээд лэ шэнэ замда ерэхэдээ, шэнэ байдалда, к новой жизни ерэхэдээ, биш иигээд лэ арад зоноо иигээд лэ тиижэ шэнээр нютаг руу харая л даа гэжэ биш урина. Тиижэ бодоё л даа гэжэ. Иимэ һайхан уһан дээрэ байжа байгаад, иимэ һайхан газар дээрэ, нютаг дээрэ байжа байгаад, юундэ бидэшни ойлгохоёо болёобди даа гэжэ. Тиимэ юумэ руу тиигээд лэ баһа шэнэлнэ гэжэ биш урихаб юм. Туһалая л даа, нютагтаа гэдэргээшье ерэе л даа гэжэ. Гэдэргээ ерэе л даа гэжэ. Иимэ һайхан баян газарта байжа байгаад, юундэ нэгэ тунагайб даа гэжэ. Шэнэ бодол манай, шэнэ һанаан, шэнэ асуудал гээшэнь, тэрэ есть понимание к новой жизни гэжэ. Тэрэнээ лэ ойлгохо хэрэгтэй. А не то, что мы имеем в виду, тэрэ прогресс гэжэ. Шэнэ компьютер, шэнэ машинатай болооб гэжэ, шэнэ гоё телефонтой болооб. Холо газар ошожо байнаб, амидарнаб гэжэ, тэрэшни шэнэ байдал бэшэ, тэрэшни это не новая жизнь. Шэнэ байдал, шэнэ зам, новая жизнь гэхэдэшни, нютагтаа ерэжэ, шэнээр хаража, гайхажа. Иимэ газарта шэнээр гайхажа. Шэнээр гайхажа. Иимэ газарта биш түрэһэн байна гээд. Иимэ газарта бүхы минии эжы абам, тээбии таабайнарам саашадаа л гээд гүнзэгы гээд түүхэ руу тиигээд байжа байгаал даа гэжэ. Тэрэнээ ойлгохо ёһотойбди. Тиигээд ажал хэхэ. Тэдэнэй ажал хэжэ, иигээд лэ сэбэрлэжэ, арюудхажа, дээшэнь үргэжэ, иигээд лэ хэхээр лэ олон юумэн байна. Малааш, адуугааш үдхэжэ, дархалжа, һонин юумэ зохёожо. Олон юумэн байна зохёохоор лэ. Манайшни наран байна, иигээд лэ энээр тамир абахаар лэ. Һалхин байна, уһан байна. Тэрээгээр лэ иигээд лэ хуу юумэ болгохоор лэ байна саашаа. Тиигээд лэ Баатар хэлэнэ бшуу, тээ 10 жэл соо бэри түргэхэнөөр лэ тэрэ сагамни үнгэршэбэ гэжэ нютагтаа һуужа байхадань. Тээ, тээ, миин лэ байхадаа баһа тиимэл байха л даа, баһа тэрэ нютагтааш байхадаа ехэ удхатайгаар байха юм, ехэл юутэй байха ёһотойбди, эффективно. Ехэ юутэйгээр, ажалнай юутэй байха ёһотой. Шадалтай. Но бүхы ажал шадалнай результат, результат гэхэдэ юун гэлэй? Дүнтэй, тээ. Дүнтэй, хуу һайн юумэнэй хуу гээд лэ гаража, хуу гээд лэ саашаа лэ гээд лэ дэлгэржэ хуу. Олон зондо туһатай гэе даа. Тээд өөрөөшье баһа, олон зоншье баһа тэрэ туһа баһа хүлеэхэ ёһогүй, баһа тиижэ. Өөдөө лэ тэрэ ажал хэхэ ёһотой баһа. Өөдөө лэ бодохо ёһотой. Өөдөө хэнһээшье, юунһээшье хүлеэжэ байжа, амаа ангайшаад байха ёһогүй баһа. Хуу орондоо гээд хамтараад ажаллаха ёһотой. Бэе бэеэ гээд лэ дээшэнь татаад, үргөөд лэ, гаралсаан барилсаад лэ, энэ хараал мараалые хуу саашань абажа хаяад лэ, хэрэггүй ама зугаагаа баһа гээд лэ татаад лэ, гаргаа үгы болгоод. Үгы болгоод лэ. Гаргангүйгөөр. Гаргангүйгөөр лэ. Тиигээд лэ бүхы алтые шадалаа гээд гар руугаа оруулжа, һанаа руугаа оруулжа, зүрхэ рүү, эльгэ зүрхэ рүү оруулжа, энэ нютагаяа бодохо ёһотой л даа гэжэ. Тиимэ шэнэ байдал гэжэ болоно бшуу. Эрдэни, танайшье герой баһал тиижэ һанаад лэ үлэнэ гү, үгы гү нютагтаа? Тиижэ хэлэжэ болохо юм даа, нэгэ провокационный вопрос шэнэ. Ерээд харагты гэжэ. Кино харахадаа лэ хүн ойлгохо л даа. Өөдэнь хараһан хүн өөртөө, өөртөө лэ гэжэ һанажа, досоо һанажа, тиигээд, ородоор хэлэхээр, вывод хэхэ надо. Тиигээд мүнөө нээрээ, Солбон ахашни хэлэхэдээ, энэ манайшни районуудтамнай олон шадалтай хүнүүдшни ондоо тээ ажаллажа байна лэ даа. Тиин. Тиин, ондоо холо ябашана. Тиигээд мүнөө минии Тэндэ ажал үгы, тэндэ тиимэ ажал үгы, шадалай хэрэгтэй газар үгы. Тиимэ. Һургуули, тиимэ, сэсэрлиг юумэшни баһа соо барижа байна лэ даа баһа. Тиимэ. Сүүдэр баһа бидэ Буряад аймагта ошоо тиимэ ха юм, аха. Сүү шүүтэй ехэ һургаал, образование юумэ үгэхэ гэжэ, тэрэшни баһа основной юумэ. Тиигээд лэ сүүдэл образование лэ үгэхэ гэжэ основной цель байна ха юм даа. Тиигээд лэ хүрэжэ, тиигээд ябашана лэ даа нютагтаа. Багшанар гэжэ мүнөө хүдөө ошоногүй. Аха. Тиигээд юун юумэ баһа, больница юумэшни баһа үгы лэ даа баһа. Тиигээд яахаш, тиигээд хүрэжэ баһа холо ябашана. Тиимэ юумэ хуу бодохо надо. Тэрэн тухай, аха, һанажа. Мүнөөшни тэрэ программа юумэн сайхан байна, специалистнуудые район руу ерэхэ гэжэ. Тэрэ 2 миллионгоор үгэнэ, нааша земский гээд учитель гэжэ байбал. Тиигээд болоходоо тэндэ хоёрхон специалист үгэнэ гү даа. Нэгэ жэлдэ. Тэрэ заахан лэ даа. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд тэрэ земский багшашни тиигээд ошоошье, тэрэ врач ошоошье, всё равно тэндэмнай инфраструктура үгы ха юм даа. Юундэ инфраструктура үгы, юундэ гэхэдэ тэндэ ажал үгы. Юундэ ажал үгы гэхэдэ, юундэ гэхэдэ мандаш тэрэ тиимэ нютагтамнай баһа развитие, экономическое развитие юумэ баһа үгы лэ байна ха юм даа. Тэрэшни хуу бэе бэеынгээ тан таталдаад, таталдаад хуу энэ юрэ проблема руу ошоно, хуу нэгэ асуудал. Тиигээд лэ нютагтаа ерэгты гэхэдээ, зэ, нэгэ дүрбэн бэрхэ хүбүүд ерэбэ. Хаанаһааш, яанаһааш, Кореяһаа гү, тэрэ Северһээнь гү, хаанаһаань ерээд, юу хэхэб? Хэхэ юумэн олон байна. Юундэ гэхэдэ район районуудаар, аймаг аймагаар бидэшни ойлгохо ёһотойбди. Алин аймагта ямар адуу барибал һайн бэ, олон адуу барибал һайн гү, энэ олон хони барибал һайн гү, Түнхэндэмнай, дээдэ кустдамнай ямар адуу мал баряа дээрэ байха бэ, доромнай ямар хэды тал ургамал ямар байна бэ гэжэ, тэрэнээ һайнаар тоолоод лэ. Тэрэнээ хуу тэрэ хомолхо, хаанаһаал хомолхо гэжэ баһа ойлгоод лэ, хуу һайнаар тэрэ расчёт юумэн хээд, хуу тоолоо бодомжо юумэн хээд лэ. А, гээд лэ һүүлдэнь саашадаа лэ гээд лэ распределение юумэ хээшни, арад зондоо гээд лэ. Арад зоншни өөрөө баһа ехэ яаха ёһотой. Оролдосотойгоор лэ. Оролдосотойгоор, залхуурангүй, зүрхэ алдангүй, аха. Оролдожо, юундэ гэхэдэ мүнөө сагташни баһа хуу юумэн бэлэндэ һанаатай. Ой, бэлэн ошоод, нэгэ бэлэн ажал, бэлэн хоол юумэ абаад байгаа һайн байха гэжэ. Но тиимэ юумэн байхагүйл даа, энэшни баһа ажал хэхэ хэрэгтэй. Энэшни ажал оруулха хэрэгтэй. Хомолхо, мүнгэ юумэ оруулха хэрэгтэй. Тэрэ оруулһан мүнгөө гансахан миин охлуужа абангүй тэрэ өөртөө гэжэ, аха. А бүхы һайнаар распределение юумэ хээд лэ, хуу тараажа үгөөд лэ, хэрэгтэй хэрэгтэй юумээр тараагаад, тэрэ ажалаа хүл дээрэнь табяашни, тэрэ ажал саашадаа лэ ехэ юутэй болохо. Гарзаниинь яахал даа, гэдэргээ бусажа ерэхэ. Бүхы гарзашни хоёр-гурбан боложо гэдэргээ ерэхэ. Миин һуугадашни, миин гээд хүлеэгээ, амаа ангайжа хүлеэжэ ябахадашни юуншье болохогүй юм. Гээд дүрбэн хүбүүд гээд ехэ ажалша хүбүүд, аха. Дүрбүүлээ ерээд лэ ажал хэжэ захалаад, если дүрбүүлээ хэхэ бол, юушье хэжэ шадахагүй. Өөдэнь арад зоншни туһалха, оролсохо, оролдохо. Иигээд лэ ойлгохо. Баһа тэрэ шэнэлхэ юм гү, баһа тэрэ өөрынгөө тэрэ бүхы һанаа юумэ баһа шэнэлхэ ёһотой. Үнэн гэлэй, мүнөө сагта тиимэ болошоо гэжэ бидэшни. Ехэ зүрхэгүй. Ажалаашье хэе болёод, нээрээ хэлэхэ. Тэрэнээ ойлгохо байнабди. Бидэшни хаяа город ерэхэдэ, даже залхууржа, а тэрэ хүдөөгэй ажал хэеэр залхууржа, наашаа городоо гарашана ха юм. Тиимэ. Тиинэбди, аха. Тиигээд лэ хүдөө гээд баһа, хүдөөрөө гараад лэ ажал юумэ хэжэ баһа хүшэн тэрэ. Ехэнхидээ баһа зүрхэ алдашана лэ даа тиигээшье. Тэрэниинь баһа тэрэ юм гү? Тэрэшни баһа. Би иигэжэ һурахаа һананаб, Эрдэни, аха. Ехэ ахамад та тренер байна, һоригшо. Зэ, танда гэр үгэбэ, Таблангуудта. Ехэ салин үгэбэ, зарплата. Нютагтаа ерэгты, хүбүүдые һургагты. Гэхэдэнь хүбүүд тэндэ Таблангуудта нэгэ хоёр. Ошохо гүт? Нэгэ хоёр хүбүүд гэхэдэ, эндэ мүнөө шадалайшни эндэ мүнөө ехэ болоо, намда өөртэмнай. Тиигээд, юун хэм даа, центр соо ошоод, тэндэһээн аргатайгаар. Мүнөөшни Галбайн хүбүүд машина дээрэ өөдынгөө һуугаад, Аршаанда ошожо барилдана гү даа. Энэ мүнөө тренировка, ёо. Тренировка. Энэ юун болоод, мүнөө Булаг болоходоо хоёр мастер-класс гаргаһан даа, барилдаашуудта. Бидэшни барилдахаа ошоно, Аршаан руу ошоно. 10-аад километр саашаа. Үдэрөө ерэнэ тиигээд. Тиижэ ябана лэ даа. Мүнөөшни тиимэ машина юумэ организовалаад, иимэ центр соо хуу бараниинь бултыень суглуулаад. А иигээд эндэ нэгэ болоод, эндэ нэгэ хэдышни, эндэ опытнай ехэ томо спортын опыт гэхэдэ, опыт, юун, уровень ехэ шэшни дээшээ болохогүй. Хамтараад, хуу бараниинь нэгэ газар суглуулаад, шэлээд, тэндээшье тиигээд геройнууд бии болохо надо. Бүхэ барилдаашад бии болохо. Бүхэ барилдаашад, һайн барилдаашаднай чемпионууд болоходоо, бэшэ үхибүүдшье тэдэниие харахада дээшээ болодог, таталдаг гэдэг юм. Тиимэ юм, тиимэ принциптэй. Минии энэ Оцимик Евгений гэжэ чемпион дүү, четырёхкратный гэжэ, Бодров Саша мүнөө. Тэдэниие харахада мүнөө хажуудань ябалсажа байһан хүбүүдынь түргөөр чемпионууд болошоно. Буряад чемпион, СФО, ДФО, Россия болоходо түргөөр дээшээ болоно. Тиимэ принциптэй юм спорт соо. Гансахан хүбүү бариад ябажал ябалышни, юун болохогүйл даа. А тиигээд бол, если тиимэ болоо бол, обязательно тиимэ центр суглуулжа, хамта иимэ ажал хэхэ надо. Хамталжа, сюдэ суглуулжа хэхэ надо. Тиимэ направление манайшни дарганууд харахань даа. О, дарганууд харахал даа. Тиигээшье, юундэ гэхэдэ, гүрэнэйшье баһа хуули хэрэгтэйл даа. Тиимэ. Хуули сахилга хэрэгтэй. Яагаад гэбэл бидэшни район дээшэнь бодохо гэбди. Тэрэ цель гүрэнэй ажал юм даа. Гүрэнэй бодол. Гүрэнэйшье бодол гэжэ хуули соо хуу бэшэхэ ёһотой. Яагаад гэхэдэ, тиимэ распределение, тэрэ хуу юундэ, контроль доро хуу абажа байха юм. Тэрэ переработка леса, материала, тот же самый добыча полезных ископаемых. Тиимэ, тиимэ юумэ район, район дээрэ, ямар райондо гэжэ тугаар нэгэ хэлэжэ захалжа байгаад лэ. Саашаа юушье. Ямар экономический расчёт хуу хэхэ байна. Экономический расчёт болжо хуу гээд, яагаад гээд, алин райондо ямар развитие байха гэжэ. Тиижэ бодохо юм даа, допустим, Түнхэмнай всё-таки ехэ курортный территория юм даа, тиимэ? Курортный территория болохоор, ехэ тэрэ курортнай ехэ прибыльтэй баһа юутэй байна. Оромжотой байна, тиимэ юумэтэй. Тэ тэрэнээ болжо, тэрэнээ баһа һайнаар гээд контроль хэжэ, һайнаар гээд лэ хуу бүхы экологически һайнаар контроль хэжэ, прибыль юумэ һайнаар контроль хэжэ, хуу тиигээд лэ татуургын һайнаар түлэжэ, тиигээд лэ тэрэ в оборот, во внутренний оборот. Саашаа гээд лэ развитие юумэ руу ябуулбал, ещё һайн болохо. Тэ зарим районуудташье баһа адуу мал баһа үдхөөр байна даа, ехэ тала юумэниинь баһа байна. Зарим райондошье баһа модо ехэ хуули зүгтэйгээр хэбэл, ушар ехэ зүб байха. Юу, мүн тэрэ частнигууд бэшэ ерээд лэ тэрэ дураараа лэ сабшажа абаад, хулуужа абаад ябашахаар бэшэ. Тэрэ урдань тэрэ совет хуулиин байхада ехэл тэрэ леспромхоз гэжэ баһа шадалтай байгаа шүү дээ. Тиигээд хуу тэрэ норм хуу делян юумэ ехэ, тиигээшье, модошье сабшаашье, шэнэ ургамал баһа һуулгаха, хуу тэрэнээ хуу мэдэжэ ябажа байгаа. Тиигээд лэ хабартал гээд юу, тэрэ сэбэрлэхэ юу, ойгоо, тэрэ юун, пожар юумэ болохын түлөө гээд лэ. Хуу тиимэ ажалнууд хэдэг байгаа. Мүнөөнэй лэ тэрэниие баһа хэрэглэжэ гээд лэ, хуулимнай шанга болоо һаа, ехэ гоё байха байгаа. Тиимэл даа, тиимэ. Тиигээд лэ энэ зугаамнай дүүргэхэдэшье болжо байна. Би энэ, хүндэтэ радио соносогшод, бидэ мүнөө «Булаг 2. Шэнэ зам» гэжэ шэнэ кино Солбон Лыгденов режиссёрмнай буулгаха юм даа. Энээн тухай зугаалбабди даа. Тиигээд би иишэ һураха байнаб, зэ, нүгөө киномнай «321-я» гээд юун болжо байха юм мүнөөнэй сагта? Хэзээ баһал экран дээрэ гарахаб? А тиигээд тэрэ мүнөө киномнай лэ гээд лэ монтажда ошоод, юундэ байна, Америкада, Голливудта. Аха. Намайе нүгөөл нэгэ Америка руу табинагүй. Юундэ табиха юм, би тэрэниие мэдэнэгүйл тэрэ, в общем, хилэ гарганагүй. Тиигээд эндээ лэ байгаад, интернедээр лэ ажалаа хэжэ байнаб даа, тиигээд лэ хэзээ гараха юм, хайшан гээд гараха юм гэжэ, тэрэ мүнөөшье Америкамнай тэрэ бэрхэшүүл хуу мэдэхэ. Юундэ гэхэдэ, тэдэшни бүхы дэлхэйгээр өөдынгөө кинонуудые гаргана ха юм. Тиигээд бүхы дэлхэйншье тэрэ баһа һонирхоһон юумыень хуу мэдээд байха. Ямар һарада, ямар сагта, хабар гү, намар гү, ямар һонирхолтой, ямар тэрэ кино хуу хаана гараха юм гэжэ хуу мэдээд байха юм. Тэдэшье хуу гээд тоожо бодожо байха юм. Тиигээд тэрэ манай кино гарахадаа баһа тиижэ ехэ бодожо гараха ёһотой. Тиигээд энэ жэл лэ гараха гү? А, энэ жэлдээ гараха. Аха. Но тиигээшье, би тиигээшье хэды гээд лэ өөрынгөө пост юумэн дээрэ бэшэнэл би, тэрэ голливудская версия болжо, ондоо даа, бидэшни тэрэниие хэлээр өөдынгөө режиссёрская версия гаргахабди. Хоёр серитэй гү, урда түрүүн баһа гараха хоёр серитэй. Тиигээд саашадаа сериал олон серитэй юм. Олон, олон, олон үетэй, үетэй кино болохо. Нэгэ арбаад серитэй кино болохо. Тиимэ кино буулгахадаа, хүлдэнь харуулжа захалхадаа баһал нэгэ түлбэри түлэжэ байгаад лэ оруулха юм гү, гаргаха юм гү? Тиихэдэ, тиигээд лэ энэшни хуу коммерческий проект болоно юм даа. Если тэрэ американцы, американцы гансахал как коммерческий проект смотрят. Гансахал тэрэ мүнгэнэй лэ талаар хуу хараха юм. А, энэшни иимэ һонин юм ха юм даа гэжэ. Нэгэ шэгээд лэ, бидэшни иигээд лэ тууржа, иигээд лэ мүнгэ оруулжа, саашань гаргахаа, бидэшни мүнгэ олохобди гэжэ бодохо юм. Тэрэшни манай дээрэ бододоггүй. Но, тиигээд лэ. Ура, энэ ажал хэе. Ажал хэе гэдэг лэ, болоо, болоо үгы, болоо үгы гэжэ, тэндэшни үгы даа, тэрэшни. Тиимэ. Манай шэжэ хаража үзөөд, ха, энэ халуун буряад тэнэгүүд ямар кино һонин болоо, тиигээд лэ, мүнгэ оруулжа, киноень гаргаад, баһа мүнгэ олоё гэжэ. Тиигээд мантайшье иигээд лэ тэдэшни хамтаржа ажаллана гээбди. Тиигээд саашадаа гарахал, тиигээд лэ, тэрэшни коммерческий проект, бүхы дэлхэйгээр гараха, тиигээд лэ. Харин һайн лэ гараа болоо һэн байха, нэгэ зээхэ мүнгэтэй болохо гэхэ юм гэжэ. Мүнгэтэй лэ болоо һэн бэймээр, нэгэ зээхэ студи, нэгэ Голливуд шүдэлөөр нэгэ студи баһа бариха гэжэ, тиимэ баһа. Зээхэнээр бодохо юм. Бурханай аман болог. Юундэ гэхэдэ, мандашни ехэ түрэлтэй, ехэ шадалтай дархашуул, уран зохёолшо хүд олон байна. Тэдэндэ лэ иигээд лэ, һайн лэ иигээд лэ творческий ажал үгөө гэжэ би ходол баһа тиижэ бодохо юм бэ. Бүри гоёл байха. Юундэ гэхэдэ, творческий ажал баһа хүнэй ажал ха юм даа. Тиигээд лэ тэрээн түлөө хүн мүнгэ олохо ёһотой. Одоо харахадам, мүнөөнэй сагта шэгээд творческий зоншни ехэнхишни тэрэ хоримдоо, түрэ дээрэ ошоод лэ мүнгэ олжо бараашни. Тайзан дээрэ хуу орон гаранагүй ха юм даа. Ехэнхишни баһа шадашуул тэрэ түрэ юумээр ябажа мүнгэ олоно, бэеэ тэжээнэ. Тэрэнь баһа юм бэшэл даа. Творческий хүн баһа иигээд лэ юм байха ёһотой, ехэ юм ха юм даа, свободно в плане создания ха юм гү, юм зохёохо, бодохо дээрэ ехэ ямар байха ёһотой. Үргэн гэдэг шадал, тиигээд һанаһан юумэеэ баһа зохёохо ёһотой, гаргаха ёһотой. Аха. А энэ киногоо тааш, танай харасаа нэгэ байгаа, а американ зоной нүгөө ондоо байха. Кино ондоо болошохогүй гү? Үгы, тэрэниие бидэшни гараа табихада тиимэ юумэ хөөрэлдөөбди, тиимэ талынь. Аха. Юундэ гэхэдэ, минии шэдэр зохёоһон дээрэ түүхэмни тэрэл ёһоороо үлэхэ ёһотой гэжэ. Тэрэ минии удхань тиимэ, тэрэл ёһоороо үлэхэ ёһотой гэжэ. А тэдэшни манда тэрэ хуу гээд гоёор тэрэ компьютерын график, тэрэ дууень, тэрэ зурагынь гээд гоё, гоё болгожо, сэбэрлэжэ хэхэ ёһотой. Техническая сторона. Тиигээд права гэнэбди. Танайшье кино. А, хуу права тиигээд хубаалдаабди тиигээд. А, хубаалдаат, аха. Хубаалдаат. А тэдэшни өөрынгөө дураараа харуулха аргатай. Үгы, тиигээд хаана, өөрөө, яана. Тиимэ, тиимэ, тиигээд хуу дотор бидэшни гараа табилсажа, тэдэшни өөрынгөө доля баһа оруулха, тиигээд лэ тэрэ доляа баһа тэдэшни өөдэнь яаха ёһотой, бусаажа абаха ёһотой баһа, тиигээд лэ. Правагаа тиигээд лэ хубаалсажа, гараа табяабди. Тааш 4, 5, 4 жэл соо сугтаа нэгэ кино буулгаат, аха? Тиигээ. Бэрэл ехэ ажал, ехэ ойро нүхэд болоод, энэ кино дээрэ олон, олон хүнүүд. Тиигээ. Тиимэ, мүнөөшни 4 жэл соо ехэ олон хүн шэлэгдээл даа. Ерээ, ябаа, шадаха хүнүүд, шадаһан хүнүүд, эгээл ехэ юм даа, эгээ отборно хүнүүд мүнөө үлөөд байна даа. Шэлэгдэжэ абаһан. Шэлэгдэжэ абаһан. Тиигээд наашаа юугээрээ, психологи, сэдьхэлээрээ, шадалаараа. Шадалаараа хубаалдаал. Тиигээд каждый хүмнай бодолоороо, һанаагаараа, бодолоороо. Тиимэ. Тиигээд, в общем, минии һанахада, тиигээд профессионал гү даа. Ехэнхи хүн шэ иигэжэ һанаха юм, аха. Оо, кино ерээд, иигээд нэгэ үльгэр шэнги, үльгэр шэнги, иигээд нэгэ. Ехэ амар гэжэ ерээд лэ, оо, хүсэжэ, ехэ налайжа, тиимэ ажал юм гэжэ һанаха юм. Тэдэнь 2-3 үдэрэй ажаллаад тэрэ ойлгоо. Энэшни ямар хүндэ хара ажал бэ гэжэ. Хара ажал. Хара ажал, бүри хара хүндэ ажал. Тэдэнь тэсэхэ юм гү? Нэгэ хэды үдэр ажаллаад, үгы болошохо. Тэдэ киношни тухайгаа зугаалхаяа болихо, тиигээд юм. Эндэ шэ кино соошни тэсэжэ байха ехэ, бүри хүндэ даа, ехэ хүндэ. Минии мүнөө һанахада, эгээ хүндэ ажал юм, бүхы жэл соо хэды ябаа, тренерээр ажаллаа, энэ гэртээ ябажа байгаа, энэ кино гээшэ ехэ хүндэ ажал. Хүндэ ажал бүри. Потому что тэрэ срок гэжэ байха, качество гэжэ байха, тэрэнээ һанажа. Тиихэдэ хүндэ. Үдэр бүхэлөө тиигээд лэ, нааш мүнөө манай хүбүүдэмнай гээд, мүнөө һаяа Түнхэн ошоод, тэрэнь ехэ юу харабабди, наада харабабди. Өө, хоёр шалган. Ямар бэрхэшээл манай хүбүүд, залуушуул иимэ юм организаци хээбэ гэжэ. Хүдөө ехэ олон хүндэ суглуулжа, иимэ нээрээ юм хэжэ. Бидэндэ тиигээд хэлэнэ, наашаа ехэ гоёл байна даа. Но кино гээшэмнай нэгэ 2-3 һара соо үдэртөө, бүри үдэртөө иимэ фестивальда гэжэ яаха. Тэдэ. Тэрэ массовка юм бэшэ, тэрэ 2-300, 500 соо хүдэлжэ, хубсалуулха, дэлбэлхэ, бариха. Тэдэнь съёмка, тиигээд саашань, наашань тэрэ дэлбэлхэ, буудаха юумыень хуу бэлдэхэ, гал юумыень хуу бэлдэхэ, тэрэ үдэртөө гурба дэлбэлхэ хуу бараниинь, бүхы зонол тиигээд лэ. Хуу заажа үгэхэ, буу юумыень тараажа үгэхэ, һүүлдэнь үдэшэнь хуу хубсаһаа тайлха. Үдэртөө тиигээд лэ. Тиимэ ажал. Тиигээд хубсаһаа шэ олохо, урид, тэрэ эдихэ уухамээ оложо үгэхэ, баһал. Тиимэ. Үдэртөө. Үдэртөө, но. Үдэртөө. Үдэртөө. Үдэрэй ажал. Тэдэ хуу хүдэлнэ, съёмочный группа, костюмерный группа, хубсаһа үмдүүлхэ дээрэл тэрэ хуу баһа тэрэ, тэдэ хуу дан паспорт юумыень абаад лэ, хуу ондоодо табяад лэ, яажа табяад лэ. А, юундэ гэхэдэ, тэрэ хуу хубсаһа юумэнь хулуучдаг даа. Юундэ гэхэдэ, каждый хубсаһаниинь тэрэ мүнгэн. Бидэшни тэрэ каждый хубсаһа, каждый юумэ оёохо дээрэ хуу мүнгөөр оёолообди. Хуу тэрэ малгай юумэ хуу мүнгөөр худалдажа абаабди, тэрэ буу юумэ. Тиигээд тэрэнээ баһа хуу шалгажа, бү нэгэ үргэжэ хаража байха ёһотой. Тэндэ унашана гү, тэрэниие хахалжана гү, тэрэниие үндэшэнэ гү, тэрэниие хулуужа абашана гү гэжэ хуу айжа. Тиигээд саашадаа тэдээндэ хуу барандань грим хэхэ ёһотой. И рана юумэ, гүн юумэ будаха, шуһаар гү, юугээр бэ даа, тиимэ. Тиимэ олон. Каждыень шоомолжо үгэхэ тэрэ буу юумыень. Ехэл, ехэл ажал даа энэ. Үглөөгүүрынь 5-6-да бодоод, тэдэнь һүниин нэгэ 12-то буужа ерэхэ, тэдэнь нэгэ 4 часа унтаад, үглөөгүүрынь баһа үгы гэжэ бодоод мүн тэлдэрэ даа. Зэ, иигээд лэ бүхэли үдэрөө даһан лэ гүйжэ, харайжа, ажалаа лэ хэжэ байха бэрхэ хүбүүд манда, хүндэтэ манай радион соносогшод, ерээд зугаалжа байна. Кино буулгаха юм даа, шэнэ кино. «Булаг-2», «Шэнэ зам». «Булаг-2», «К новой жизни» гээд лэ. Тиигээд энэмнай мэнэ-мэнэ иигээд лэ. Апрель соо. Бүхы театр соо али хаа нэгэ театр соо гараха юм, хайшан гээд? Үгы, бүхы театр соо. Бүхы театр соо апрель соо гараха юм байна. Апрель соо. Тиигээд ошожо хараарайт, шагнаарайт. Эрдэни Жамбалов, энэ манай Буряад Уласай тхэквондогой ахамад һоригшо, хэр наадаха юм ааб даа гэжэ. Артист ямар байнаб даа гээд лэ харахада, бэрхэ һоригшо гэжэ хуу барандаа мэдэнэбди, зэ, артист хэр болооб гэжэ. Тиигээд лэ баһа бэлдэрэл баян һайхан Түнхэнэй байгаалиинь лэ харахабди. А мүнөө шагная, Баатар Багатуев лимбэ дээрэ наадахань. Зэ, хүндэтэ манай айлшад, би танда ехэ баяртай байнаб, ажалдатнай амжалта хүсэнэб. Баярлаа, хуу барандаа ехэ мэндэ хүргэнэб даа.